Tuni Pakai jala lo kibol nung be, be to lo. Wa kasi hon hi. Bua ko din dati ha. Hi. Leh ka hol de hi, tu na. Leh ka hol de ta. Ahin phal de hi chun, hol jong ka lhut mai thei. To lo lo hi chun. Hol jong ka lhut di hi. Hal bora khatna zang hazuk ma cho ni sangin, tong la yam ho. Ilu le pha ding han, ti hi. Ti lang ko tui nom. Ho na lang he ta chelai. Lang ko gel mol, taona mol. Gung ju go e, pi lo diu ta. Jesu nei lhat zalin, kei van kam thung ta di. Ka bet zo si chu, Jesu da sel hai. Ka chonsetna jouse jo, ama a sop theng ta. Jingkah pha, jingkah pha i pi, Pa Pathen thangvah um hen. Tuni jong Pathen phatna jalin, Bright building. Chelai mun jong hi Pathen in bolte phatthei bohpih jingin, a um ho jong kipah tah'a um uvin. Bright building a um ho hi exam, class 10 exam pass lo a um kha pouvin. Pai ta ti sun pha tah'a pe jiuvin. Kipah um tah in a lo thing jing uvin. Ko he jong le chelai a koi nom. Hon jong hong koi jing theu e he. Chelai hi ne bol pa in tup kai tah, stik tah bol jin, bol theng te na che lha jing e. Tuni jingkah jong Pakai phatna jala hun jon thei ding tu te ho to ka che theu jin. Pathen kan thangvah e, tu te hong da man om nge. Nang na pon tho e. Na masa ke e. Sin lo pen a sang han tuni hi. Pu da ven in ven. Pakai ama ging te chu a vel hi jingin, a lungset long lou va kinem jing te chu a vel hi jing e, a ti e. Ei vel hi jing ja lo va hi, i bol khel om jong Pathen in ei het. Ei het jing e, ja chu bol khel lou ding a kigel a, ei bol khel to khel om jong le Pathen henga nitin son sin ne kilhan jing ding hi ahi e. Pakai koma kilhan jing ding hi. Pakai jalin hoi mun ka lhung thei tauve tu te jo. Lai mun hi, hoi mun ka lhung uvin. Agam tina Pakai Jisun vai homin. Agam tina Pakai Jisun vai homin. Ui, tong na hin pu na la a. A he ho pu, a la lo ho pu. Chu ka mo tu tu lai ka tu ong in hin tin he le pa mai tu. A ki ngol ran chang ne ki tu. Chang chu he. Chang ka deng uve tuni, chang man, chang man ho ve vo. Pho 30 kon ding a ka sei lha sa ve tan. 50 kon. To he 50 kon sa te te ni, ti ki ni. Noi lang chun ha pai le ho to. Ma ne chu lang khu, lang lo khu ho. Ta khu. E to lo lo diu. Ta hin lo diu. I lam ta bang wa. Sa om ho jong na ta ho pha le. I lam sai sa ko ho biu ja. An jit an be ho mo le ki to ji lo so. Yo ta. Ho, jingkah pha, jingkah pha i peu, Pa Pathen kan thangvah e, tuni hi Pathen phatna jalin, Dampi langa nu Hoilam pa Seithang, Nginlo a bol na chelai hlang hi ahi, ama a. Alai hi tham khat sanggam khat ei pi honin kei a jong Pakai jalin a min tai, Pathen phatthei bohna ka mu in, aga hapta khat hapta ni jou le at ding in om thei tai, kipah om behseh e. Pathen thangvah um hen lang, a lo nei te jong Pathen phatthei boh hen lang, a chanau chunga phatthei boh hen lang, mou pha tah tah jong nei hen lang. Beto tham phat ga tu hi chelai hlang hi. Me kham hi le tia ka tu hin Pathen kan thangvah e. Tuni jong Pathen phatna jala hi tua hi lo wa ka ti, tuni date 27, Monday ni, jingkah a tua hilai lo a, pung 8 ti vel a hi ka lhun hi tai. Pathen thangvah um hen lang. Pathen in a ja ja a phatthei ei bohpih na ho chunga kipa thu in sei uve. Pathen thangvah um hen. Chelai hi lo buh hi. Lo buh to na mun ahi e. Lai khu gari ahi, ka gari ahi, Pathen phatthei bohna gari ahi. Pathen thangvah um hen lang, mol le hlang jong Pathen in. Muchi chi wo phatthei boh e. Thing jong phatthei boh e. A gam jong phatthei boh in. Che le va le thei ka om na lai Pathen thangvah um hen.